Кимминий мин, туохпунуй мин, баарбын дуу мин, суохпун дуу мин? Үтүө киэһэнэн. Кимминий мин, туохпунуй мин? Киһибин дуу, санаабын дуу, хотойбун дуу, саһылбын дуу, баарбын дуу мин, суохпун дуу мин? Сулустаах халлаан анныгар дьиҥ бэйэбин бэйэм таайа сатыыбын. Көрдүүбүн мин чахчыны, дьиҥ баары, кырдьыгы. Ирдиибин мин арчыны, үлэлиир сырдыгы. Бу орто дойдуга муна-тэнэ сылдьарбын билэбин. Бу айа ойууга өлөр тэҥэ ыалдьарбын сирэбин. Маҥалайа туолбат олохтон мааны санаам алларыйда. Манньыйар сойбот хойохтон маҥан күнүм балаадыйда. Үҥкүрүс-күөлэһис олоххо олоруохпун баҕарбаппын. Уотунан умайбат оһоххо биир да тылы саҥарбаппын. Эрилинним, эрэйдэнним, этиэх тылбын эппэккэбин. Атын туспа эрэйдэнним, ырыам ыырын сиппэккэбин. Бэйэм бэйэбэр сөп түбэспэппин, санаам тылынан сөбүлэспэппин. Миигин кытта тоҕо эрэ дьүөрэлэһэн таҥара уонна абааһы аргыстаһар. Миигин кытта сөбө суохтук үгэргэһэн өрөгөй уонна сараһын баарыстаһар. Мин олоҕум кырдьык уонна сымыйа. Мин дойҕоҕум лаҥха уонна харыйа. Санаам дьүүлэ баала биллибэт. Киһибин дуу, кыылбын дуу, тылым силэ-хаҕа силлибэт. Быылбын дуу, силлиэбин дуу? Оо, мин кимминий? Тоҕо манныкпыный? Тоҕо бу сир саарыгар олорботтуу кэбилэнним? Эбэтэр атын киһи санаата испэр олорор дуу, тугуй? Эбэтэр өбүгэм ырыата сүрэхпэр ыллыыр дуу, тугуй? Кытаанах сиргэ тирэммэккэ бадарааҥҥа батылынным, күннээҕи дьайтан сэрэммэккэ хабарааҥҥа баайылынным. Миигин тириитэ суох гынан, инчэҕэй эппин илгиэлииллэр, киэптиир түөстэринэн ынан, көстүбэт дьолбун тэбиэлииллэр. Түөрэккэй оҥочом иҥнэйэр, ол эрэн уу киирбэт, мастыым устар. Эдэркээн эрчимим иэдэйэр, ол эрэн бэриммэт, санаам тустар. Харыбын ыппарынан ханна эрэ баран иһэбин, хаппахтаммыт хараҥанан хараҕа суохтуу хаамабын, иннибэр им балай, баран иһэбин атах балай. Байааттаҥнаан баран охтубат байыас эбиппин, баһааҕырдыы аайы тостубат бастыҥ кэлбиппин. Ордуостартан куттаммат орой төбөт эбиппин, эрэйдэртэн куотуммат эрбэх-сэнэх кэлбиппин. Омос көрдөххө, омсолоох эбиппин, онноон көрдөххө, омуннуу кэлбиппин. Сахалыы Олоҥхо куоратын тутуохха диэбиттээхпин, бухатыыр туруохтаах уорҕатын быһааран эппиттээхпин. Оһуордаах мэҥэ тааһы туруорбут буруйдаахпын, үйэлээх күннээх чааһы эллээбит уруйдаахпын. Сыыһам ханна барыай, оннооҕор күн харалаах. Мин буруйум үһү дуо олоҕу атыннык көрөрүм? Мин буруйум үһү дуо сирдээҕи сиэһиини сирэрим? Мин буруйум үһү дуо олоххо бэйэбин булбатым? Мин буруйум үһү дуо? Хара ыар дьайдары уйбатым. Олохпуттан хомойон, соҕотохсуйар охсуйдум. Ытыы-соҥуу чоройон, куруҥ дьиэҕэ олохсуйдум. Миэхэ синэ биир, ханна да буолуум, соҕотохпун. Миэхэ синэ биир, кими да суоллуум, соҕотохпун. Мин көҥүл киһибин. Мин соҕотох киһибин. Күн курдук соҕотохсуйан, тиһэх хонукпар сирбин эргийдим. Ый курдук тулаайахсыйан, бүтэр уһукпар дьоммун эрийдим. Бу сиргэ дьон үксэ дьолун таҥнарар эбит. Өскө ким да дьолун таҥнарбата буоллар, ким бары дьоллоох буолуо эбит. Бу сиргэ дьон үксэ бүгүҥҥүнэн олорор эбит. Өскө ким да бүгүҥҥүнэн олорбото буоллар, бүгүн диэн үйэ буолуох эбит. Бу сиргэ ким бары айылҕаны тэпсэр эбит. Өскө ким да айылҕаны тэпсибэтэ буоллар, ким бары дьиҥ киһи буолуоҕа эбит. Бэйэбит илиибитинэн ийэ дойдубутун алдьатабыт, баай барҕа тайҕабытын баратабыт. Кутурук үйэ булгунньахтар кииннэнэннэр уутуйбуттар, тэпсиллибит аргынньахтар эмэх буола куруйбуттар. Тыын айылҕам өһүрэн, ыалдьарыттан аймаммыт. Кэрэ иэйии аҕыйаата, ынчык ыарыы аҕылаата, ийэ дойдум тыынара бөтүөхтэнэ кылгаата. Оо, орто туруу дьаҕыл дойду тоҕо муҥ-сор суунаҕалааҕый да? Оо, бу айгыр-силик айыы дойду тоҕо эрэй адаҕалааҕый да? Барыттан бары түҥнэстэн, олоҕу сымыйа бүгүктүүр. Иҥнэйбит сэргэ хоройон, кырдьыкка уу албын сөрүүкүүр. Көстүбэт кырдьык суох буолбут, чүөмпэ дириҥ түгэҕэр сытар. Сымыйа кырдьык баар дэнэр, эмпэ сыттаах дьаҥынан ыһар. Олохпут сымыйаҕа сымалалыы сыһынна, дойдубут былаайаҕа чөл көхсө быһынна. Айылҕа. Сайдыы мадьалыйда, тимирдээх көрүүнэн сирбин хадьырыйда. Сирбит тимир буолла, салгыммыт тимир. Тапталбыт тимир буолла, күммүт тимир, санаабыт тимир. Ханнык да тимир сайдыыга, оо, дууһам эрэ куурбатар. Сөпсөспөт араас майгыга, оо, иэйиим эрэ уолбатар. Мин бу эркээйи сиргэ этиллибити этээри кэлбэтэҕим, мин бу үүнээйи сиргэ тэпсиллибити кэһээри үүммэтэҕим. Иҥсэни төбөтүн быһаары үтүөҕэ тардыһа сатыыбын, олоҕу дьабынтан быыһаары үөһэттэн үтүөнү ааттыыбын. Амсайар курдук олохпут олус кылгас, сарсыарда курдук биир үйэ олус чугас. Киһи кэлэр, киһи барар, быт тардар, олох дэнэр, киһи тиллэр, эмиэ барар, сир хаалар. Сир диэн биир. Ол биири дьиэбит диэн сирбэппит эбээт бэйэбит. Сир диэн кир, ол кири кэһэбит, ас гынан иһэбит. Иннибэр кир, кэннибэр кир. Бүппүппүн. Анныбар сир, үрдүбэр сир. Өлбүппүн. Санаабар, мин өлбүт курдукпун, атыттар бу баардыы тыыннаахтар. Ардыгар мин эрэ тыыннаахпын. Атыттар, өлбүт дьон курдуктар. Көмүллүөхтээх буорбутун бу бэйэбит хаһаммыт, дириҥ ииммит үрдүгэр ытыллаары турабыт. Сүрэхпитин ситимниир тымырбытын быһаммыт, хоруоптарбыт иһигэр бааһыраммыт сууллабыт. Киһи тыыннаах сыаната суоҕунааҕар намыһах буолла. Киһи ыра санаата икки саһаан умуһах буолла. Ханна барарбытын билбэккэ, хараҥаҕа сырдыгы көрдүүбүт. Айыы аартыгынан киирбэккэ, кэскилбитин өлүүгэ сөрүүбүт. Саамай күндү өлбөт мэҥэм, таҥарам миэнэ айылҕам. Оо, таҥарам, сүрэҕим хараҕын арый эрэ. Оо, таҥарам, сүрэҕим кулгааҕын сэгэт эрэ. Тоҕо олоххо мөкү көтөрүй, үтүө сыылларый? Тоҕо хотой соҕотох элиэтиирий, тураах үөрүнэн көтөрүй? Тоҕо, туохтан кэрэ киһибитин үөҕэн, сиилээн иирсэбитий? Тоҕо бүгүн бэйэ-бэйэбитин үҥсэн түһэн биэрэбитий? Тоҕо албыны таммаҕынан салыыбытый, үтүөнү таммаҕынан иһэбитий? Тоҕо үөрэхтээх киһи өйдөөх буолбатый, өйдөөх киһи үөрэхтээх буолбатый? Тоҕо хотой киһи барабыай буолбатый, барабыай киһи хотой буолбатый? Үтүөлээх дэнээччилэрбит тиит мастааҕар элбээтилэр, кэрэҕэ сирдээччилэрбит бэриктэри бэристилэр. Сайдыыны өйдөөрү кэхтиинэн туоллум. Кэрэни көрдөөрү бүрэни буллум. Бүгүҥҥү кэрэ сарсын бүрэ, бүгүҥҥү бүрэ сарсын кэрэ буолар эбит. Сарсыҥҥы бүрэ өйүүн кэрэ, өйүүҥҥү кэрэ кэлэр бүрэ буолар эбит. Өйүммүттэн санаам татыарыгар эстэн эрэбин дуу, тугуй? Ис күүспүн таба туһаммакка, бу олохтон барыах сорум дуу, тугуй? Саха мындыр өйүн аһыы утах сүүйэр. Кымыс харах уулуу чороонтон тохтор. Атын оҕус кэлэн, күөлбүн уулаан тотор, айан суолун бүөлээн кэлбит күрүө тутар. Хомус тостон хаалан, оҕо ытыы турар. Сахам тыла уостан, эстэн сүтэн эрэр. Кэҕэ сымыыта уйабар түстэ, омук хардыыта алааспын кэстэ. Киһи дуу, кии дуу буолар кэммит үйэлэри курдат сиэллэ. Кэрэ дуу, дьай дуу дэнэр кэммит ыган күүрэн тиийэн кэллэ. Бу дойдуну көҥдөй өйдөр урууллууллар дуу, тугуй? Аан дойдуну оҕо өйдөр салайаллар дуу, тугуй? Дьон үксэ тойонноон аллайда, иҥсэ иини төрөттө, дойдубут төбөтө саллайда, этэ-сиинэ ыарыйда. Бу баар барыта суох буоллаҕына эрэ, дьиҥ саҥа кэлии дуу, тугуй? Чолоччу туттубут тойону чооруос саҕа кыччатабын. Бүгүҥҥү көтөр хомурдуостар, тэҥнэһимэҥ дуу хотойдордуун. Улууну көмөр тоҥурдустар, силлиэримэҥ дуу Омоҕойдордуун. Ый ууллан, хараҥа тыастан олохпут сүппэтэр ханнык, күн туллан, күһэҥэ быстан омукпут өлбөтөр ханнык. Суол-иис быыһык көрдөнө, санаам дойдутугар айанныын, кырдьыгынан кынаттанан, кыырай куйаарга көтүүн. Кырдьыгы кыайбыт бу аан дойдуга туох да суох, ол иһин, кырдьык айбыт айылҕа суолун тутуһуох. Сахалар итэҕэлбит — айылҕа, сахалар барар суолбут — айылҕа, сахалар түмсэр сирбит — айылҕа. Ол иһин сайдар күүспүт — айылҕа. Албына суох айылҕа эрэ баар, сыыһата суох таҥара эрэ баар. Оо, күн таҥарам, суолбун салай, түүннээҕэр хараҥа ырыабын өйдөө. Тыыннаахпар өйөө, тыын иһин, эрэлим, өрөлөс, олоҕум тиллэрин күүтэбин. Оо, үрдүк күүс, көмөлөс, үөһэ дойду, сүрэхпэр киир, көмөлөс. Үс саха үрүҥ тыынын өрүһүгэ биһиэхэ, сахаларга, кимий? Түөрт саха ыраах көтөр өрө көтүүтэ биһиэхэ, хотуларга, кимий? Сахаттан саардара, урааҥхайтан буурдара, уола хаан кимий? Сирдиир саха кимий? Ирдиир саха кимий? Айылҕаттан айдарыылаах, өбүгэттэн бэрдэриилээх, таҥараттан тардарыылаах, ийэ тылтан ииттэриилээх эн уонна мин этибит эбээт. Уран хаан эн уонна мин этибит эбээт. Көстүбэт сурааһын атыллаан, кэлэр кэмҥэ киирэрим. Анаарыы далааһынын хатылаан, хотой буолан көтөрүм. Сүрэхпэр куруук баар киһи уонна хотой, хотойдуу көтөммүн, көрдүүбүн көҥүлү. Биирдэ эмэ ыытар көтөр кэммэр ытан эрэ түһэрбэтэллэр, ытыллыбыт ох курдук өрө сурулаан тахсыам, киэҥ халлааҥҥа көтүөм, салгыҥҥа өрүллүөм, халлаан дьиэлин арыйдахпына, күн быатыттан сөллүөм суоҕа. Оо, эрэлим, бэйэбэр чиҥ эрэлим, дьиҥ бэйэбэр эрэнэр итэҕэлим, иччилээҥ эрэ, кураанахсыйбыт, тулаайахсыйбыт санаабын иччилээҥ эрэ, иччилээҥ! Былыргы дүҥүр ньиргийэр, быһыт устун, ойуун устан, симириктии ырааҕы. Үүнэр үйэ көстүүлэрин ытыһыгар илэ уурда. Төннөн кэллим дойдубар элбэх сыл кэнниттэн. Кураанахсыйбыт, өтөхсүйбүт тулабын иччилээҥ эрэ, иччилээҥ, тилиннэриҥ. Сэрэтэр тылларбын саҥарыым дуу, сирбитин былдьаһар ыар кэмнэр кэлиэхтэрэ, бу этэр тылларым хайаан да биллиэхтэрэ, харчылаах үлэттэн туоратыы барыаҕа, үүнүүнү-сайдыыны күөттээн алдьатыы саарыаҕа. Өлөн биэрбэт үгэстээх үөдэттэр этибит буолбат, өлөр-төлөй күүстээх сахалар дэппиппит буолбат. Эрэйтэн эрэлгэ тигиэхтээх киһи, кырдьыктыыр кыдьыктаах кырдьыахтаах киһи, бу сиргэ киһинэн өлүөхтээх киһи. Бу сиргэ кимиэхэ да баттатан, бэйэҕин сэнэнэр буолума, көҥүлгүн хаайыыга хататан, кэхтэҥҥин аккыттан сууллума. Бэйэҕин эрэ сүтэримэ, иннигин дьайга күөйтэримэ, бэйэҕин эрэ сүтэримэ, кэрэни сорго күөйтэримэ. Үөһээ хотой халлаан кыйаар үрдүгүнэн көтөрүнүү, кир сиргэ киһи олох үөһүн көрсөн олоруохтаах, ууга балык дириҥ далай үөһүнэн устарыныы, сиргэ киһи дьоллоох күнүн көрдөөн тайаныахтаах. Аныгы саха уола, олорор мутуккун суорума, кыраһар тылтан уола кэбилии кэбэ турума. Өрүһүйүҥ айылҕаны! Биир эрэ көрдөһөбүн: ууну киртитимэ, биир эрэ өйдөтөбүн: сиргин ититимэ. Саха бастакы баайа тымныы эбээт. Сирбит баайын убайа тымныы эбээт. Норуотум ыарыытын бэйэбэр ылабын, бар дьонум ырыатын сүрэхпэр ыллыыбын. Аһаҕас эттээх, үүттээх уҥуохтаах, дьалыным сэттээх, көтөр суһуохтаах, мин тымныы сир ойуунабын. Ойуун диэн өтө көрүүк, ойуун диэн сүбэһит, ойуун диэн сирдьит, кырдьыксыт, абырыахчыт. Хаарыан дьону, улуу дьону кыргыбыттар эбит аат былдьаһан. Тулабын көрөбүн, суохтар дии Өксөкүлээх, Алампа, Ойуунускай. Үйэлэргэ сүгүрүйэбит Өксөкүлээххэ, Алампаҕа уонна Ойуунускайга. Өлөртөн өлбөт өйдөөхтөр, өйүнэн өлбөт бэйэлээхтэр сахалар барахсаттар эбит. Ылыннарыылаах кэс этии, дириҥ түгэхтээх кэпсэтии, биир ыллыктаах чиҥ санаа сахаларга баар этэ. Олоҕу тыһыынчанан арааран көрөөрү хайаҕа ыттабын. Аан дойду тыынын бүрүнэ турабын хайа үрдүгэр соҕотох. Хара күүс хайаттан анньаары утуйар түгэммин кэтэһэр, эчэйбит күлүкпүн сынньаары кылыһын сытыылаан эттэһэр. Өлөр өлүү, хара бэкирдээн, тоҥсуйума бэлиэр халҕан ааммын, суорума суол илдьэриэн иэдээн, соппойума эрдэ мин хааммын. Өлөрү бары сатыыллар, олорору ким да сатаабат. Тэриспэлэһэ дьирээлэһиэм, өспөр да өлүөм суоҕа. Мин кэлбитим бу сиргэ үтүөнү үтүөннэн төлөөрү, бу сииктээх Сибииргэ саханнан киэн туттан өлөөрү. Улахан дьоммут кэннэ үйэ сынньанныбыт, тахсар күн дьэ кэллэ. Көһүннэ олох иннэ, кынат анньынныбыт, көтөр күн дьэ кэллэ. Үрдүкү аан дархан олоххо сайар санаабынан тиийдэҕим буоллун. Үөһээҥҥи Үрүҥ Аар Тойон сололооххо ыйар ырыабынан иэйдэҕим буоллун. Киһи айылҕа чыпчаала, киһи көҥүл тыын анала. Эн күүһүҥ диэн бу сиргэ тыыннааххар. Эн үөрүүҥ диэн киһи диэн чыыннааххар, эн дьолуҥ диэн сахалыы тыллааххар, эн күүһүҥ диэн олоҥхо хааннааххар. Олоҥхо диэн көмүскэл күүһэ. Олоҥхо диэн өлбөт өй үөһэ. Киэн туттуохпут этэ өбүгэлэрбит алаастарыгар олоҥхо куората илэ турдаҕына, сүгүрүйүөхпүт этэ муударайдар былаастарыгар олоҥхо куората баар буоллаҕына. Мин айдарыылаах улуу кууммун, айылҕаны тылыннарар саха хааммын, кустук өҥүн ситэриммит эгэлгэ тыллаах уот урааҥхайбын. Ойуун ууспун. Ойуун ууспун. Саха ууспун. Саха ууспун. Киһи ууспун. Киһи ууспун. Боотур ууспун. Боотур ууспун. Мин аан дойдубун. Мин айылҕа оҕотобун. Мин киһибин. Мин сахабын. Бу оруолуна биир оруол устата буолбут бүгүҥҥү киэһэбит түмүктэнэригэр этиэххэ наада, кыттыыны ыллылар Иванида Бугулова, Юлия Санникова, Прокопий Сыроватскай, Лия Николаева уонна Зоя Попова. Зоя Гаврильевна бу бүгүҥҥү киэһэни Власов Виталий Гаврильевич хоһооннорунан таҥан оҥордо. Онон ааптар Үс муҥа улахан тэнийэлэргэ, онтон үстэ тиэрдэннэрэ диэки баара таҥан оҥордо. Уонна биһиги, Олоҥхо театра, уонна бу эдэр ыччаттар, Зоя Гаврильевна бу киэһээҥҥи бу хоһооннору, бу айымньыны анаатыбыт биһиги бииргэ үөрэммит доҕорбутугар, табаарыспытыгар, сокуурсунньукпутугар, бу Поповтар аҕаларыгар. Бүгүн лоп курдук кини баара буоллар, 60 сааһа буолуохтааҕа. Уонна биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ бу кини уонна Зоя сиэннэригэр, оҕолоругар айымньылаах, уйгулаах олоҕу уонна уһун үйэни баҕарыаҕыҥ. Махтал буоллун эһиэхэ биһигини кытта бүгүҥҥү киэһээҥҥини үллэстибиккитигэр. Аныгыскы Олоҥхо театрыгар көрсүөххэ диэри. Баай буолуҥ.